Soppa y patrac. Vo sade senque l'è la soppa y patrac? Na, si pa bièn senque l'è patrac. L'è na viille fasón que diavon sé la soppa, l'è lo pan, la fontin-a, lo bouillón é lo sarvadzo. Ma pe lo polonês, lo zat. La soppetta, lé. Comme mé, na premî an-a pe lo pastón di dzeleunne, an-a pe lo pastón di dendo é an-a pe lo pastón di lapeun. Aprì na péillà de l'éve pe la boillotta, na péillà de l'éve pe fé la tisana é lo té, é an-a péillà de l'éve pe fé la barba lo mateun. Avemo sen? 15. É an-a libra, se sa jamì, di sa de la cartier. Sé, ma mondjemé, si pa mé, ma Mersì a vo, pobleucco, l'è todzor an émochón électrique. Vo rappello que lo Printemps Théâtral reprèn lo desando 5 avrì, avouì le Pégno Squiapeun de Bionaz é le Tan pe ri-ye de Saint-Marcel. É aprì, vouillo diye na bagga seumpla, ma emportanta. Rappelade-vo de resté